Alors, Julie, qu'est-ce qu'on fait là ? Coucou. Bah, écoute, on prépare un petit peu pour notre petite fête de ce soir. Ah, d'accord. Pour ce dernier jour de l'année. Pour ce dernier jour de l'année. Donc, voilà, hein, on fait une petite émission. On avance un petit peu. On arrange la table bien. Tout à fait, on a arrangé la table, on a fait notre petite déco à notre façon. Ah, hein ? Et puis, ben, c'est pour le célébrer un petit peu entre amis, on va dire. Voilà, des quelques amis ce soir, hein, qui seront là. Tout à fait. On le fait un petit peu en avance, mais c'est pour célébrer cette soirée bien particulière. Di pa, Anna. Eh ben, si, mi di. Parske di pa, di pa. Pour la bonne année, nous, on est autre part. Mais voilà, en tout cas, c'est important de le célébrer. Nous, on le célèbre à notre façon et avec les gens qu'on aime, et puis voilà, quoi. É bon, é lot koté, nou néna, Toto, bien sûr. Toto. Ah, ça va, écoute, Toto. Toto, comment ça va ? Ah, bonsoir. Vous allez bien, Toto ? Bonne année. Ah, ben, bonne année. Hein ? J'espère, je souhaite bonne année à tous les gens aussi, parske néna le moun ki souf, néna le moun ki souf pa, néna le moun ki lé malad, néna le moun ki lé pa malad. Bonne année tout le monde. Mé bon, OK. Nou voi ke nou néna la ke salé, nou néna salé la pou le soir du 31, konmsa i fé salé alor. É pou prépar in ti salé dan le poi. In salé dan le poi, dan zariko blan. Sa va, nou sa mèt zariko blan. Ouais, in salé dan zariko blan. Nou sa in pé pou voir kosa i donn. Lé bon la. Hein ? Alé, ouais, pou Malo, voilà. Hein ? Koman i lé, Malo ? Eh, bonjour Jean-Claude, comment ça va ? Ah, sa va, kosa nou néna konm machin, 97438, la, Dakatine. La, Dakatine. La, je suis fait, mais pas grave. Toto i rigol. Bah, bonne année alors, hein. Oui, bonne année aussi. Nouvelle année qui commence, hein. En fait, eh ben, mi souhaite un joyeux Noël et bonne année à toute ma famille, mes amis. Eh ben, toutes les personnes qui regardent Kanal Austral, donc, de toute façon, kan lémisyon va pasé, Noël sera fini. Mé an tou ka, bonne année sera la, parske i démar le 31, hein, lémisyon, se soir. Mieux vaut tard que jamais. Mieux vaut tard que jamais. Voilà. Épi kan ou di joyeux Noël, i koné pa si sé 2022 ou 2023. Ben, anou, tout le tan nou fèt Noël èk zot la, donk. Lé bon la. É apré, nou néna in kok osi se soir. Hein, in kok avèk dé ti poi. Kok, ti poi. Ouais, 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 ouais. Hein. Toto la di konmsa la, le soir du 31 la, hein, li fé pa bann zafèr konm tout le moun i fé la. Li di fé pla abitièl. Eh bien sûr, bien sûr, bien sûr. Hein, voilà. Mé bon, kèl la kuizine i fé, hein ? Atann, mèt salé bouyi. Hein ? Épi pa le tan, mèt lo salé bouyi. Hein ? Mésyé la, sharkitri de ri, va di amoin konmsa, pa bezoin fé bouyi bonpé parske son salé la pa rès tro lontan, hein. Non, i apèl pa salé. Bah ouais, i apèl pa salé, alor. I apèl in ot non, alor la. I doi néna in pé de sèl la, hein. Hein ? Ké domann amoin si mi vé in ke, ma di oui, mi vé in ke. Hein ? Bon, ke salé. La ke salé dan dé mojèt de Vandé. É bon. Koup lo salé an ti morso la. Hein, fé bouyi in foi. Pa tro bouyi ali. Pa tro fé bouyi. Non, mé li va sèrv kui dan le grin. Hein ? Li va sèrv kui dan le grin. Li va sèrv kui dan le grin. Bon la. Koman i apèl sa ankor ? Koman i apèl ? Salé poitrine. Salé poitrine. Nou na salé poitrine, nou na salé la ke osi. Hein ? Ah oui, oui. Hein. La ke salé. La ke salé. Fé revnir lo salé. Ouais. Sèl, poiv, zinzanm. Non, pa zinzanm, la. Lay. Hein ? Ouais. É zoignon. Alor, sa avans ? Sa avans, sa va. Ouais. Sa i pran form. Sa i pran form ? Oui. Ouais. Voilà. OK. Mé nou néna dé zoli zoizo du paradi osi. T'as vu ça ? Hein ? Fo mié ke moin, parti rap sa la, nou la foré, nou lé laba la. Ben oui, fo bien soufrir pou fé plézir a Isabelle, hein. Voilà. D'accord. Bon, alé, bon, lé prèsk fini alor. Prèsk fini, mé apré, la ti tab de laba. Toto, gard Toto. Mé kan i fé koi, gard Toto. Mèt pa sa fonn la, mèt sa fonn la. Hein ? Alé, mèt in pé sa fonn osi. Ah, mèt pa. Mèt pa. Hein. Sé blan. La, lé mojèt de Vandé. I èm sa, hein. I èm sa aktièlman, hein. Domoun sa manz bonpé, sé, hein. Regard, fé la pub. Fé la pub pou sa, sa. Donk, ou frikas ali égzaktoman konm ou frikas lo grin. Oui. É apré, ou rajout lo salé dedan ke ou la fine fé bouyi avan. Donk, ouais, pa morso. Apré, ou pé fé revnir osi salé. Ah bon ? Hein ? Mé konm li lé tann déza. Ouais, li lé tann. Ti pé dolo. In bon ti pé dolo. Konmsa. Parske fo bien fé kui ali pou lo salé, hein. Ouais. É la, ou rajout dedan. É la, apré, ou fé pi rien, ou lès kui. Sé kui. Lès kui. Ouais, lé bon. Baisse le feu, un petit peu. Bon, c'est bon, tu as fini alors ? Presque. Ouais. Ou gonf mèm balon. Gonf mèm balon. Gonfle. Heureusement, on a une petite pompe, hein ? Heureusement, on a une petite pompe, ça aide à moins. Hein, ouais. Bon, on veut pas quelqu'un pour faire un petit merci, c'est Idéal. C'est Idéal, oui, on remercie Idéal, tout à fait. Bah oui, hein, parce que bon, la petite vendeuse était super gentille, elle a bien aidé à nous, bien. Ouais, parce que nou té présé, en fait. Li la fé spor avèk ou, hein ? Nou té présé, d'habitude, nou pran du temps pou pran lé déko é tout, nou pran à l'avance, mais là, c'était vraiment le jour pour le jour, donc nou la parti rapidement, nou la pri in pé sak nou la trouvé, et voilà un petit peu le résultat, donc ça va, c'est sympa. Ouais. Bon, la prochaine fois, voilà. Prendre un peu le temps de faire les bouquets, tout ça, on n'a pas gagné le temps. Donc, mais c'est bien quand même, je suis contente. Après, ben voilà, hein. Bon, voilà, c'est Idéal, là, Saint-André. On peut trouver tout ça à faire. C'est Idéal, Saint-André, tout à fait. Hein, voilà, hein, de belles tables, hein. Ah, nou fé la pub pou banna osi, hein. Ah, bah oui. Oui, mé kan lé bien, lé bien. Kan lé bien, lé bien, kan i mèt la pub. Quand c'est bien, il faut le dire. C'est bon. Et aussi, je voulais faire aussi un petit bisou à Serena, 14 ans, que j'ai croisée à la pâtisserie Agave, hein, que mi salue aussi. Parce que banna lé super sympa aussi. Donc, Serena, une jeune fille de 14 ans qui est venue. Donc, elle a dit à moi comme ça qu'elle aime vraiment ce que nous fait et tout. Donc, c'était vraiment un moment, comment te dire, touchant, hein. Cette petite, elle est venue vers moi, on a discuté et tout. Elle est vraiment, en plus, trop mignonne et tout. Donc, je te fais un gros bisou, Serena. Toi et toute ta famille, je te souhaite de bonnes fêtes. Et puis, ben, au plaisir de te revoir, ma belle. Donc, gros bisous à toi. La, ou la, ou tann makiy, ou tann, ou pa sa, ou. Tout le moun la fine arivé, talèr laba, ou la, poukoi ki vé ? Ou tann makiy, ou mèm. Sa mèm, fé avèk moyin du bor, ou fou. Ah, ouais, ouais. É la, ou la plasé la limièr pou pouvoir makiy aou. Heureusement ou la pa. Hein ? Ah la la. Bon, ben, mi sava, mèm sa, mi lès aou makiy aou, moin. C'est bon ? Hein ? Allez, à tout à l'heure. Hein ? Et fais attention mes caméras, s'il te plaît. C'est bon ? Comme toujours, hein. C'est bon, d'accord. Bon. Attends, bien cuit, hein ? Le temps la pasé, hein ? Ou ankor 30, 40 minutes à peu près, là, hein ? Ouais. Hein ? La, lé bon, hein ? Lé bon. Hein. Ah, pou sa, ti èm lé grin, lé blan, la, hein ? La, i voi ankor le grin, lé zariko blan dedan, la ? Ben oui. I voi ankor ? Hein ? Ah, lé bon. Parske, mi di, le tan ke li pran pou kui, bon, pétèt mèm lé zariko fine désharn in ti pé. Non. Hein ? Non, non, non. Lé bon. Bon, nou la pas à la suite, alors. Hein ? Ouais. Bon, mi lès aou fé out poulé in instan, parske néna le moun in instan, sa i ariv. Ou koné, kan banna i ariv, i koz in ti pé, machin, in ti pé. La pi tro le tan fé la kuizine, ou koné, hein ? Ou koné koman i lé isi, hein ? Mèm in 31, le soir, i sort le soir, hein ? Ah, ben, ke sa fé ? Ke sa fé ? Nou lé abitié resevoir le moun. Ke nou resevoir bien. Fo resevoir bien. Ah oui. Sa fé sa ou la ? Si sé bèl, in sistèm, a oir si i gingn. In ti salad. Hein ? In ti ashar. Ouais. Hein, avèk gro piman, le shou é shoushou. Hein ? La, sé pa in rap. Sé pa in rap, mé sé, la, ouais. Mé bon. Ah, di Toto, i zèt pa rien. De toute fason, i itiliz sa, hein ? Di amoin, machine à boire. Ben, a di, comme c'est le dernier jour de l'année, donc il laisse pas rien dans le frigidaire, il trappe tout, oui, oui, oui. Il fait tout ça. I fé tout avèk, hein ? Apré, tout zépis, ben, non, mé tout zépis, la. Parske la, apré, nou sava, nou revien rienk dan 3 zour, dan 2 semèn, hein ? 2 semèn. 2 semèn, 2 semèn, 2 semèn de vakans. A partir le 15 janvié. Ouais, non, à partir du troisième semaine. Ouais, voilà, troisième semaine, hein ? Voilà. Allez, un petit peu de repos aussi, hein. Bien sûr, bien sûr. Mais entre-temps, on aura des émissions, hein. Faut pas nous dire, ben, casse pas la tête, hein. Oui, oui. Parce que nous allons tourner des émissions entre-temps pour les périodes de vacances. Voilà, voilà. Bon. T'as fini ? Depuis longtemps ? Hein ? Salade de choux, hein ? Ouais. Sel, poivre, huile d'olive. Après, c'est tout. Et puis, les oignons verts aussi avec. Les oignons verts aussi. Ah ouais, allez, là, là, là. Bon. Alor, lé bon, i avans. Ah, oui. Hein ? Nickel, nickel. Alor, Dominique, koman i lé ? Ça, c'est du local. Mais ça va très bien quand même. Hein ? Ça va super. C'est du local ? Ah ouais, toujours. Ou èm sa, ou ? Ah, té, ben sa, le gou, té. Le gou, té. Je dis, Dominique, il aime le goût local. Ah, ben. É kisa la di komsa, not ti kari poulé o ti poi, lé pa bon pou in 31 ? Hein ? Eh ben, comme quoi, il était... Enfin, moin, mi trouv lé top, hein. Lé pa mal, hein. Ah oui, mé talèr, mé ma di, le kari poison té mank. Dina, kosa ou di, ékout, mi lé Dina, hein, 31 décembre, nou fé in kari poulé o ti poi kan mèm. Mé poukoi pa ? Malad ali kan mèm. Sé bon, hein, sé ékselan. Avèk salé dan zariko. Eh ben, ékout. Hein, pou le 31. Voilà. Hein, kosa ou di, ou ? Hein, lé bon, non ? 31 ? 31. Mi manz pa la viann. Ah bah oui. Mé la, zordi, koman ou fé ? Ah, nou na salad le shou. Salad le shou. É apré, nou na dé ti mignardiz krevèt. Sa, mi manz pa la viann, moin. Ah. Donk, é tou lé 31 désanm, ou manz pa la viann ? Tout le tan, moin, kan mèm. Donk, ou lé abitié ? Ah, fine abitié, moin. Ah, fine abitié, alor. Fine abitié. Hein ? Ah, ouais. Mé regard, madam, sa i rogard in ti rozèt, la. Tu vois le ti rozèt, la ? In ti rozèt, koté Julie, la, hein ? Ben, koté Julie, regard bien. Eh, mé voilà. Hein, èl i di konmsa, vien gard in kou de rozèt. Ah, regard mon paké. Alor, paké kado. Bon. Ah, sé paké kado. Voilà, sa sé pou toi, sa. Rozèt. Voilà. Sé pou toi. Régina, ou donn pou kozé. Ah, moin osi, mi pou kozé. La vi, t'as deux que j'attends là-haut. Ah, ouais, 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 ouais. Non, pas moi. Mé arèt de me fé an débalé, moin, tout le tan. Juste pour déballer. I fé débal amoin tout le tan. Bah. À ne pas faire, hein. Marie-Claire, comment ça va, Marie-Claire ? Ouais, ça va très bien. Ah, ou lé an tenue de soirée, alor ? Chez Jean-Claude, ça se passe toujours bien. Ah, d'accord. Mé i ritm pa, mé lé pa grav, hein. Mé avèk modération. Ah, ou gard sa. Touche in ti pé mizikal kan mèm, hein, parske la, lé in ti pé trankil, hein. Bah oui, mé ouais, mé lé oblizé étinn la mizik kan mi lé antrin de filmé azot, hein. Ou la vi sa, Dominique, hein ? Ah, ouais, voilà, voilà, voilà. Super, hein, super, franchement, ouais. C'est le top. Le top avèk, pou le ti poi kan mèm, sé bon, il fallait le faire, hein, pou le ti poi pou le 31, hein. Bah, écoute, voilà, c'est une tradition, c'est une coutume. Ah, osi an karèm, pou le 31 ? Toujours. Ah, dur, dur d'èt tamoul konm la, hein. Enfin, pa konm la, mé dur, dur. Non, mé sé, voilà. Mé non, lé abitié, dopi dé zané, lé konmsa, donk, voilà, i déranz lézot, mé i déranz pa ou, hein, voilà. Non, mé le 31, i manz bien, i manz poison, ou manz somon, ou manz léjine, ou manz de tout. Ouais, mé la pa di kan ou lé an karèm, ou na in fami lé mor, fo pa manz langous. In fami mor ? Oui, langous, lé pa la viann, mé sé dé sakrifis, sa. Mé non, mé pou le 31, i pas kan mèm. Ah bon, hein. Kan ou lé an karèm, ou manz pa la viann. Ah, moin, mi manz pa. Mé ou pé manz langous. Non, moin, mèm pa. Mèm pa. Chacun son affaire. Non, non, pas de poisson. Bichique osi. Ah bon. Pa de poison osi, alor ? Légim. Ah, ke légim. Ke légim, ouais, ouais. Après, chacun ses affaires. Hein, le légim le pli shèr ke nou na isi, sé koi ? Apré, kan nou la fé son masalé légim, oui, oui. Sé bon, pou 31. Ah, kan, lané dernièr ? Lané dernièr, sa. Effectivement. D'accord, alors. Bon, alé, bon, alor, mi lès azot, alor, hein ? Tout à l'heure. On fait photo. On fait photo. Ah bon ? Séance photo. Séance photo. Avec les filles. Eh, kosa ou fé laba, koush la, la ? Koush la, té mèt in oréol. Regard, té mèt in oréol. Non, mé, eh, sé pa Noël, la, sé le 31 décembre. Toto osi, hein. Merci, Toto, pou le repa. Hein ? Non, c'est toi qui paye, c'est moi. Ah oui, ouais, ouais. Merci, Kenza. Kenza. Hein, d'être venue ce soir avec nous, fêter ce 31 décembre, hein, fêter la nouvelle année 2023 en beauté. En beauté, et avec Yann aussi. Ouais, ouais. Hein, on remercie à toute l'équipe, hein, Kenza Blanca. Voilà, salon de coiffure à Saint-Denis, à Saint-Pierre. Mais tu nous as pas dit que le rouge était de sortie ce soir. Le rouge était de rigueur, mais c'est le vert, le rouge, le noir, hein, les couleurs de Noël. N'est-ce pas ? Le rouge. Les couleurs de Noël. Les couleurs de Noël, d'accord. Voilà, bon. Les couleurs de Noël qui sont bien sûr les couleurs de la bonne année. Bien sûr, bien sûr, hein. Qui sont devenues par la suite les couleurs de la bonne année. Aldo, des projets pour ce nouvelle année 2023 ? Des projets, oui. Tu sais, la vie continue. Tu sais comment c'est. Ouais. Donc, le projet, c'est 2023, je pense que... Nou refé in santé avan tou. Une santé, hein ? Le plus important. Voilà, nou refé in santé, hein, Toto, hein, nou refé in santé. Exactement. Tout le monde, tout le monde. Malo, in santé ? Oui, oui. Hein ? Ouais, ouais. Mais bon, on lève pas notre verre, on dit pas santé, hein, parce que ça, c'est pas bon, ça, hein. Ah, mince alors. Hein ? Non, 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 il faut pas, il faut pas. La bonne santé. Mais ça veut rien dire, ça, lever son verre, dire la santé, hein. Il faut aller voir son médecin de temps en temps, il faut être régulier, son dentiste aussi de temps en temps. Ouais. Faut pas oublier, parce que c'est important, hein, le dentiste, hein, son cardiologue. Tout à fait. Toto, n'est-ce pas ? Aussi. Aussi, hein ? Et du sport. Bien sûr, hein ? Et du sport. Et du sport. Et du sport. Et attention, de la modération dans toute chose et aussi dans la boisson. Voilà, voilà, hein, là, ok, ok. Hein ? Mais bon, on va manger alors, parce qu'il y a des gens là-bas, l'autre côté, ils sont déjà à table, hein. Ah, on y va, alors ? Toto, pas dans toute chose, la modération, hein. Ah bon ? Hein ? T'inquiète, t'inquiète. Dina, waouh, très loin là-bas, hein ? Hein ? Alors, 2023, du changement ou bien seulement dans la continuité ? Alors, non, beaucoup de changements, du mieux, du positif, voilà, plein de belles choses, beaucoup de voyages, beaucoup de beaux souvenirs. Ah. Mé tiens, sa i di sa, sa mèm ti zafèr. Ah non. Mais bon, ok alors. Eh ben, bon. Voilà, de la réussite aussi, surtout. Le travail, le bonheur et l'amour. D'accord. C'est ça aussi qui est important. N'est-ce pas, Yann ? Oui. Qu'est-ce qui est important pour toi en 2023 ? La beauté. Ah, t'es... La beauté ? D'accord. Tout se juge par la beauté, non ? La beauté, non. La beauté, c'est sublimé par le travail, la coiffure, l'esthétique et la mode, bien entendu. D'accord. Mais bon. On va manger ? Super. Hein ? Merci. Bon, mon mari, aou mèm mon momon dan sièl. Bon, mon mari, aou mèm mon momon dan sièl. Gran matin mi lèv, mi lèv la min laò, mi koz avèk ou, Bondé ou protèz amoin. Isi anba, mi pri aou, isi anba, mi ador aou, isi anba, mi èm aou, isi anba, mi koz de ou. Bon, mon mari, aou mèm mon momon dan sièl. Bon, mon mari, aou mèm mon momon dan sièl. Gran matin mi lèv, mi sava travay, mi koz avèk ou, Bondé ou donn amoin la fors. Isi anba, mi pri aou, isi anba, mi ador aou, isi anba, mi... Alors, moment, petit dessert, la bûche. D'accord. Grand Marnier. Eh ben, il y a l'allumage du réverbère, là. Ah, c'est toi qui allume, alors ? C'est moi qui allume. C'est toi qui allume. Hein ? Ah ben, faut bien que je mette la lumière dans nos vies quand même. Ah, ben oui. Alors ? Hein ? Non, avan mi fé konmsa, regard. Koman ou fé ? Oh, sé pa parske ou lé an karèm ke... Christian, bûche au Grand Marnier ? Attends, après Christian. Christian lé avèk nou pou koup la bûche. Oui. On va mettre la petite chanson de la bonne année et Christian lé avèk nou zordi pou koup la bûche. Ah, super, alors. Pas compris. Il paraît que sé ou k'sa koup la bûche. Ah bon ? Ben, une bûche de bonne année. Mais bien sûr, on va couper, on va couper. Hein ? ? Isi anba, ou lé dan mon kèr. Bon, mon mari, aou mèm mon momon dan sièl. Bon, mon mari, aou mèm mon momon dan sièl. Laò, donn amoin kouraz, laò, pri pou moin, laò, ou gid amoin, pou moin sé mon mari. Isi anba. Bonne année tout le monde, plein de bonnes choses, meilleurs vœux. Isi anba, mi ador aou. Isi anba, mi èm aou. Bonne année, Dina. Merci, bonne année aussi. Bonne année. Bonne chose, hein. J'espère, l'année 2022, mèm la pa pran de bokou, 2023, parske nora in sanzman. Ah, il faut, il faut. Et ma princesse. Ah. Aïe. Oh là là. Voir que son vœu soit exaucé. Ah oui, de tout cœur. Ouais, ouais. Eh ben, bonne année tout le monde, bonne année 2023 tout le monde. Et on espère que cette année sera un petit peu meilleure, hein, que l'autre année. Plein de bonnes choses. Tout à fait. Mais tout le temps, on nous dit que il faut que cette année soit meilleure que l'année dernière. Mais peut-être que l'année dernière aussi, c'était bien aussi, hein. Donc peut-être que aller dans une, oui, non, non, dans une continuité peut-être, hein. En tout cas, nous souhaite le meilleur pour tout le monde, à La Réunion, dans l'océan Indien et même au-delà, partout dans le monde. Partout dans le monde. Et ben, nou, konm dabitid, nou va retrouv anou sur Kanal Austral toute l'année 2023 et encore plus, si affinité. Tout à fait. Tout à fait. Mais bon, ok. C'est dit. Allez. Bonne année à tous, gros bisous. Hein ?